Kami sama nian perasaan aku. Segalo dak katek, apa-apa dak katek. Apo, Mek? Aku. Ngapo caknyo kesedihan terus mak ini hari? Kawan. Apo? Tak banyak nak sedih, rumah pokok ah. Kawan. Mek, kito ni besyukur, Mek. Yang penting sekarang ni kito ado rumah. Wong lain dak katik nah, Mek, kito besyukur. Nah, pisang sikok. Bagi tigo. Kertas pula. Oi, Mek, apo kau ni susah nyari gawean? Kau tahu lah dewek, abah ni mecak siang malam, betis sampai tebesak. Nah, bayangi, Mek jingok badan libar mak itu. Berarti Mek tu senang hidup dengan abah ni. Aku dak cak nak ngomong kerja lagi jadi dengan abah ni. Ngapo, Mek? Mak ni Allah. My honey, my sweetie, my darling, cak keyaan. Bukan nak makan apa? Mana pisang tu? Tak tahu. Hah? Keras dan tu. Eh, Mek kan dak setuju pisang, pisang abah, eh. Masuk pisang di kulkas gitu ni. Susah-susah kulkas tujuh pintu. Sana dingin, pengen kita di sana. Bukan, Mek, kito ni kan harus besyukur. Kan siapo tahu agek apa kan ado rezekinyo. Mek tu doa ya abah be pokoknyo. Janganlah istilah tu yang macem-macem lah. Jangan nak nurut uwong mak ini hari pakaian bagus, pelian yang bagus-bagus. Kito ni selalu besyukur be lah, Mek. Dengar dak abah ni ngomong? Dengar, tapi perut ni lapar. Lah, ini kan pisang ado nah. Pisang, pisang sikok bagi tigo mana kenyang. Salah. Nah, ini laju ni. Nah, nah, Mek, tengok anak kau nah. Ambek malah lapar. Nah, datang langsung main kuping. Lapar dah. Dari mana kau? Mecak. Nah, melok mecak juga. Abah lah mecak. Dia nak mecak, melok juga, boh. Tidak ah. Kembang galak kaki aku. Minum, alat banyak. Sendok, piring, sikok, sendok lama. Dak pacak mantan pejuang Taiwan. Macem-macem lah. Penonton. Oi. Sedih lah keluarga kami. Saking susahnyo tisu lagi dijemur. Tak pacak ngomong lagi nah ini. Ya Allah, hidung larat main. Ini apa nama, siapa wak manggil kau ni? Papi. Daddy, Daddy. Daddy. Oh, Daddy. Daddy. Iya, apa? Anak ini lah besak. Kalau Daddy pengen nimang cucu kan? No, Mek. Jadi kau tu nak ngapo? Laki. Bini. Ada betina galak. Cik galak. Ada dak betina sini yang galak? Jarot, kau dengar dulu, kau jingok abah kau ni susah, mek kau ni susah. Ah, dak galak. Nah, kau nak belak bebini. Bini sama siapa kau? Susah. Kau nak bebini macam-macam bae gawe. Dia tahu, Mek? Tahu nian dia yang semok, eh. Bukan, cak ini kontrakan kito ni mak mano, Mek? Nah, itulah. Hah? Rumah borok, mano kontrakan nak dibayar. Oi, dah. Nah, siapa ni pula kawan? Gawe kamu. Eh, Toyib. Ya. Kau tahu ini tanggal berapa? Tanggal dua berapa, Mek, eh? Tanggal 24. 24, Pak Yai. 24, 23. 23. Nah, berarti lah lewat kau ni. Kenapa, Pak? Kau ni baru nanti. Kau tahu ini kau harusnyo ngapa? Oh, Mek, bayar kontrakan, Mek. Belum. Hah? Mek, apa, Mek? Mama tahu. Macam mana, Mek? Duit dak katek, Mek. Gade gitu. Tidak, kau ngaku bukan centong itu. Sudah duduk lah. Hah? Apa, Pak Yai? Penonton. Oi. Namo dio ni Toyib. Toyib ini uwong susah. Belum bayar kontrakan. Ke mano? Kapan bayar kontrakan? Cak ini, Pak Yai, kami ni kan lagi bulan tuonyo lah lagi kan. Jadi susah, penumpang dak katik, mecak, ya minta jatuh temponyo lah untuk mayar kontrakan Pak Yai ni. Kau ni kau yang nangis, aku yang nanggung, kau yang nangis. Sedih. Tak ada jingok. Hah? Kasih. Kasih SD apa, Pak Yai? Ya namanya wong kayo, suka-suka dong. Pokoknyo Toyib, kalau kau dak mayar kontrakan, dengan terpakso rumah ini aku sita. Hah? Dak apa-apa. Rumah-rumah dia nak di situ. Oh iya, iya. Rumah Pak Yai dewek nak sita. Ada cerita. Oke. Aku sengko kalau kamu duduk ngomong. Tegak. Tegak, Mek, Mek. Oh, dah. Eh, tahu aku bini wong susah, tidak melar, Mak, eh. Ini seneng, batin seneng, Mak, oi, ni. Dengar, aku ni dak mandang susah kayonyo, yang penting cintonyo. Nah. Dengar, Pak Yai, harto yang berhargo cuman sikok, dio ni lah, Pak Yai. Nah. Harta yang paling berharga Ah, sudahlah, guys. adalah keluarga. Insya Allah, sakit dia ni, sakit, Yai. Sakit, Yai. Kau berdusta. Berdepa. Lebaran nanti tanggal berapa? Aku bangga dengan kau, Toyib. Nah, apa bangga mak itu? Kau nak korban? Kau kira ini sapi gelonggong, ah? Bukan sapi korban, bukan. Oh. Iwak buntel. Pokoknyo, Toyib, kalau kau dak bayar kontrakan, maaf. Namo kau aku ganti, bukan Toyib. Jadi siapa? Jadi Roni Tato. Roni. Eh, tadi bukan. Toyib. Kalau kau dak bayar utang, kusita segalo harto benda kau. Jangan, Pak Yai, cuman inilah harto kami. Jangan, Yai. Pengemis apa wong rumah kau? Dak tahu, aku bingung jugo, Mek, ni, no. Cuman ado inilah, Yai. Apo Yai galak aku? Eh, aku wong kayo, walaupun raya aku jahat, dapat gadis. Payah ngecik ke. Jadi Yai pikir aku dak gadis? Aku gadis, Yai. Pokoknyo, kalau kau dak bayar utang, kau kusita barang-barang yang di rumah kau, Toyib. Jangan, Pak Yai. Tidak, utang kau, nah. Ya Allah, banyaknya. Kosong. Catatan apa? Pak Yai, aku minta jatuh tempo untuk melunasi kontrakan kami ni. Tolong, Pak Yai, beri kami kesempatan, Pak Yai. Kasihan nyengok bini aku, no. Ih. Lagi hamil juga, no. Kau ini selalu minta tempo, selalu minta tempo. Kapan kau minta gaji? Bukan aku begawe, Pak Yai. Bukan. Oke, kunjuk kau tempo 10 tahun. Kalau kau dak bayar, awas kau. 10 tahun, Pak Yai? Yo. Bagus. Mek, bagus. Eh, kaji dulu. 10 tahun kau dak lagi, ye, dak hidup wong ini. Eh, bukan laki aku dak hidup, dia yang dak hidup. Oh, iya. Ini yang dak hidup. 10 tahun, Pak Yai. Oh, jangan ngecik aku. Makasih, Pak Yai, makasih, Pak Yai. Oh, iya, Pe. Ya, Pak Yai. Jangan lupa apa kau. Lunasi utang kami, ya, Pak Yai? Aku ni siapa? Yo, juragan ni. Punya kontrakan. Iya, Pak, lupa. Ya, kalau kau tak bayar, awas kau. Yo, Pak Yai. Oh, kau. Pak Yai, terima kasih. Ya, awas kau. Yo, Pak Yai, makasih, Pak Yai. Nah, sini, Jarot. Mek. Duduk, duduk. Abah nak cerito. Amo apa, amo Mek, amo Jarot. Yo. Kan tadi kan Pak Yai sudah ngenjuk jatuh tempo selama 10 tahun. Heeh. Nah, berarti ini Abah harus manfaati supaya Abah bisa melunasi kontrakan ini. Iyo, Papi. Nah, Papi, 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 wong susah, Papi. Ndak apa-apa, dan tunjukke gino susah marat hidup kita ni. Ganti baju dia. Jadi, Mek, Abah nak izin nak minta berangkat ke kota lain untuk mencari nafkah, untuk melunasi kontrakan kito. Ya sudah. Ya? Jangan. Oh, apa mak itu? Kau Mek dak sedih, kau sedih. Tapi mak mano agek? Aku ni katek laki lagi agek. Ah, tahanke dulu, Mek. Iyo. Ya? Kau ingat perjuangan kita dulu. Apa? Yang kita bertiga sama Bakar, bikin stand up comedy. Gila, waduh. Sudahlah. Sudah. Itu zaman. Ya sudah, amen mak itu, Papi. Heeh. Ya sudah, dak apa-apa. Mek siapi apa-apa yang Mek siapi apa nak segalanya. Apapun buntelan kadut Papi bawa. Apa tu? Mami siapke? Mami rela, Papi. Ya Allah, sedih. Cak pemulung. Cuba kau geser dulu. Kau geser dulu, aku nak jaga laki aku, ya Allah. Esok aku akan pergi lama kembali. Kuharapkan agar engkau sabar menanti. Ya Allah, sabar nian aku. Nah, amen kiro-kiro kangen, jengok be foto Syahrini ini, eh. Foto Mek ini. Itu tu wakil wali kota, Pak Ibu Piti. Ya udah, Mek, ya. Itu, Mek. Jengok, Mek. Abah nak pamitan dulu, Mek, ya. Ya Allah, Mek. Ya Allah. Antara sedih menang, aku nyok kau, Mek. Abah pergi dulu, ya. Tangan kau dingin aja mayat. Sudah, Mek, ya, Abah pergi, ya. Dadah. Papi, my honey, my Assalamualaikum. sweetie. Mek. Aduh, lah, nyarilah duit. Semangat, Mek. Nyari duit demi Mek. Ya sudah, nyarilah duit. Walaupun becaknyo belum diganti rantinyo. Dengar. Nyarilah duit, amen kau galak mempersunting betino itu. Ya sudah, cus lah. Ya. Takut-takut itu anak kau ini. Sudah, Mek? Heeh, hati-hati. Nyungkel nyampak dewek. Oh, iya dah. Ah, maraknya ini nih. Ah, ngapa dulu aman mak itu. Belah